अरे, कई कर रिया हो मम्मी? राम राम। अरे, आयगी मारी टीना बेटा। अरे, मारी राजकुमारी ने कितना दिन पछे देख्या। अरे, ऊभी क्यों बेटा, आव आव, हेटी बैठ, हेटी बैठ। और कई कर रिया हो मम्मी? कई हालचाल है आपरा? अरे, यूं कई देख रिया हो मम्मी हामी हामी, हाँ? अरे, आपरी बेटी आई है, बेटी। अरे बेटा, तू आई जको तो मने दिख ही रियो है, पर बेटा, मैं ओ सोच री हूँ कि मारी टीना है जको पहली कित्ती गोल मटोल दिखती ना, मैं देख री हूँ तो म्हारी छोरी जेड़ी नी आ री है, हाँ। अरे भगवान, मारी छोरी री कई हालत रेगी है, हाँ। अरे बेटा, तू इतनी पतली कीकर रेगी, हाँ? घोचो रे जो तड़ो वे जेड़ी री है, हाँ। कई भी रोटी बीजी खावे कोनी कई, हाँ? एड़ी की तो खा के ना दी री है, हाँ। देख, थारो कई हाल बणा दियो बेटा तू। कई? सच में मैं पतली हो गई हूँ मम्मी? अरे टीना, पतली कई, तू तो घणी पतली रेगी है। फूंक दिए ही उड़ जा, तें हाव पतली पट रेगी है। देख थारे भाभी ने, हाँ, अरे ब्याव करने आई थी, के जणे थारे भाभी कित्ती पतली पट थी। ने हमें देख, ओ हाथी वे जेड़ो शरीर रियो है, मोटी भट रेगी है थारी भोजाई है। और एक देख थने, मोटी हती जको हाव रे जान पतली पड़गी, ने रंग रूप में भी कित्ती फूट थी, देख तू केड़ी वेगी है। ए मने समझ में नी आवे कि आजकल तो इतना सारा पार्लर निकल गया है, जिनमें 5 मिनट में क्या गोरा गट कर देवे है। अरे मैं तो कहूँ कम से कम की कोनी रे, भोपणिया तो कटान आवती है। ने थोड़ो घणो ओ कांई केवो वैक्स वैक्स, वो ही ए पाटा पाटा चिपकान आगा लेवे जको बाल हैंग आगा रे जा, जन के गोरी घिचो रे जा, तो कम से कम वो तो करान आवती है। अरे वाह टीना, कई हालत बनाई दी देख थारी है। की तो ध्यान दिया कर भाई थारे शरीर माते। अरे मम्मी, अबे मैं कई ध्यान दूं, हाँ? अरे आपने तो पता है नी कि मारे ससुराल में कई है। अरे मारी दो-दो जेठाणी है, लेकिन मारे कई फायदो है, हाँ? एक है जको पूरा दिन रसोड़ा में घुस्योड़ी रेवे, और दूसरी है जको पूरा दिन धोबी घाट कूटती रे, कूटती रे, विणा धोबी घाट निवड़े ही कोनी। और मैं बेचारी पूरा दिन झाड़ू पोछा, झाड़ू पोछा करने में परेशान हो जाऊं मम्मी। और तो और ऊपर म्हारी नणदा भी आयोड़ी है। कई कियो? थारी नणदा ही आयोड़ी है कई? हाँ हाँ मम्मी, मारी हैंग नणदा आयोड़ी है। अरे मम्मी, मैं आपने कई बताऊं, उनारा बच्चा है के मने इतनी परेशान करे मम्मी, इतनी परेशान करे नी कि मैं आपने कई बताऊं। हैंग दिन के मामी जी ये बना दो, मामी जी ये बना दो, मामी जी ये सही नहीं बना, मामी जी नमक ज्यादा हो गया, मामी जी शक्कर ज्यादा हो गई। हे भगवान, मैं पूरी परेशान हो जाऊं। और तो और मम्मी, मा नैनकी नणंद है नी, विनो वो नैनको झिंगो, अरे भगवान, माने ही कोनी, पूरा दिन तड़ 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 तड़, विने तो पाणी पलटो रियो टायो जको पूरा दिन विने पॉटी, पॉटी, पॉटी। और मा नणंद तो बैठी रेवे, कणी तो के मैं पार्लर गेड़ी है, कणी तो हाथा में मेहंदी लगा देवे, कदी माथा में मेहंदी लगा देवे, तो विना ढूंगा ही मने धोवणा पड़े। मम्मी, मैं बहुत परेशान हूँ। मने पूरा सुबह हूँ लेन रात तक इतना तळे है नी कि मारे तो सोवणो ही हारे कोनी है। अरे टीना, थने देख ने ही ठा पड़ रियो है कि मारी छोरी लाण कितनी परेशान है। हाँ, देख तो सरी, थारो चेहरो न हाथ न काला मिट पड़ गया है। इतनी टेंशन नी करनी है। एड़ी कई काली रे नहीं हावी। कई थी मम्मी, मैं ज्यादा काली वेगी, हाँ? हाँ, लाग तो रियो है कि मैं काली वेगी। अरे यार, इतना दिनों मैं तो देखी कोन मम्मी, हाँ। हे भगवान, मने एड़ो लाग रियो है कि मम्मी अबे मारा में और काला कागला में कोई अंतर नी रियो है। मैं तो पूरी कालची लागण लाग गई हूँ। अबे कई करूँ मैं? अरे बेटा, काली कई, थूं तो घणी काली पड़ गई है। देख तो सरी थार शरीर, हाँ, ए कमजोर कित्ती रेगी वो तो देख, हाँ। यूं लागे कि 6 महीना ऊं तो की खादो ही कोनी, हाँ, भूखी पड़ी रेवे है। देख जाणे कोई टीबी री मरीज आई रे ज्यूं री है, वाह ए वाह। तो सासू तो की केवे कोनी कई, हाँ? मैं तो कहूँ थोड़ो घणो काम कम करनो, हैंग दिन हैंग छाती माते काम, थारो जे एकली ठेको नी लियोड़ो, दूजोड़ी ने केवणो हैंग। मम्मी, आपने पतो है, पहली मैं के पूरा 1 क्विंटल री हती, और अभी देखो मने बेचारी ने, पौण क्विंटल री रह गई हूँ। मैं तो हाव थाकन पापड़ वे जेड़ी रेगी। फूंक मारे ने तो ही मैं उड़ जाऊं। कई करूं मम्मी मैं? अरे टीना बेटा, तू तो घणी थाक गी, हाँ। अरे पाड़े वाला आंटी जी देखी तो केई के थानी टीना कई दोरी है कई ने, वटे रोटी साग नी देवे कई ने, आ होरी कोनी दिखे है। हैंग लोग थारा शरीर देख ने केही के आ तो दोरी है, हाँ। ने देख एक थार भोजाई ने, हाँ, केड़ो ससुराल मिलियो, हाँ। पहली आई जणे एड़ी थाकुड़ी हती ने अमे देख, कोई चार मिनख देख ले रे तो के हाँ भाई, आ तो अच्छा ससुराल री है, जणे देखो आ कित्ती हेंटी है, हाँ। ने थारो ससुराल देख बेटा केड़ो, मार छोरी ने हाव पतली पापड़ वे जेड़ी कर दी मार छोरी ने। अरे मम्मी, आपने तो पतो ही है नी कि भाभी सा तो चोखो चोखो खावे है और ऊपर आप जेड़ा सासू जी मिलिया है। अरे आप तो कित्ती हेल्प करो हो विनारी। और मारे हाऊ जी ने देखियो, एक झाड़ू ने पोछो ही आगो पाछो नी करे है। कठी पोणी टाबर ढोल दियो रे नी, हेटा पड़े तो पड़े, लेकिन पोछो नी लगावे तो नी लगावे, हाका करती रेवे बस, आओ पोछो लगा, आओ पोछो लगा। लेकिन मम्मी, इन बार तो मैं भी सोच लियो हूँ के मारा हाउजी मने केन मेली है के बेटा 10 दिन हूं पाछी आ जीजे, लेकिन मारा हाउजी रो केणो मैं नी करूँ हूँ, विना रे कई है, विना ने तो नौकराणी चईजे, इन वास्ते 10 दिन हूं बुला रिया है। मैं तो मम्मी, 30 दिन रो महीनो रेवे के, पूरा 30 दिन रे पछे जाऊं, 1 दिन पहले नी जावण वाली हूँ। मतलब पूरो 1 महीनो मैं तो अमे अठीज रेवूं, मजा करूं मम्मी ये। अरे भाई, मैं अबे के थने 1 महीना पहले भेजण वाली भी कोनी हूँ। अरे 1 महीना रे मैं थने इत्तो खिलाऊंला, इत्तो खिलाऊंला नी कि पाछी पाडा वे जड़ी करूंला, हाँ। और 1 महीना हूं पहली मैं थने थारे हावरे नी भेजूंला। पछे देखजे थारे हाउ देखती रे जाई कि हाँ, खवाड़े तो वठे, हाँ। अरे मैं तो कहूँ मारी राजकुमारी, तू इतो काम करी क्यों है, हाँ? मैं तो कहूँ थारा हावरा में देख थारे दो-दो जेठाणियां है, थारे नणदां है, तो हैंग हिलमिलन कर देणो, हाँ? अरे हाल तो थने गिया ने कितो तो टाइम रियो है, 1 तो साल रियो है थने गिया ने, हाँ? अने विन में हैंग घर थारे माथे पड़गो, हैं? अरे मारी लाडो राणी, थोड़ो काम कम कर देणो, आनाकानी कर देणो, कमरा में जान हू जाणो के माथो दुखे, काम करता रेई आपी। अरे मम्मी, आपने तो पतो ही है नी के मारे ससुराल वाला केड़ा है, हाँ? ऊपर हूं अगर कोई काम टाइम माथे नी रियो रे नी, तो अरे थाणा पावणा है जको वो ई भेलम भेल मारे हाउजी रो रोल निभा देवे। अरे पूरा दिन मम्मी मैं झाड़ू पोछा करती फिरूं, हाँ? विने बाद में टाबरां रो घर है, कठी थोड़ी सी मिट्टी भी मिल जावे नी, तो पछे देख लो कि यूं लागे बादला फाटन मारे माथे हीज बिखर गया है। अब मैं कई करूँ, पूरा दिन घर में झाड़ू पोछा काढूं के, तो एक कठी धूड़ो लाद गो रे, तो केई झाड़ू पोछा री जिम्मेदारी किणी है? थारी है नी? तो अठे मिट्टी मिली तो मिली कीकर? हे भगवान, पूरा घर ने माथे ले लेवे, और वे तो माथे लेवे जको लेवे ही है, हाथे नणदां है, तो वे ही मारे तो लारे लागोड़ीज है। अने ऊपर हूं हाउजी, अरे हाउजी तो मारो पूरो दिमाग खा ने खराब कर दियो, मारो पूरो दिमाग। अरे टीना बेटा, तो किस्मत री बात है, अरे मने कोई ठा तो थने थारा हाउरिया एड़ा मिली, मने पहली ठा रेतो तो एड़ा घर में मैं थने देवती हीज कोनी। हाँ, मने तो एड़ो लागे है कि मारे पहली वाली टीना तो जाणे कठी गायब ही वेगी, ने आ पापड़ वे जड़ी कठा कुण ही मारे घर में आन बैठी है। कई करूँ मारी छोरी रो कठे केड़ो हाल कीधो। अरे बीनणी सा, ओ बीनणी सा, देख कठे हो, टीना आई है, टीना रे वास्ते कीं खावणा री तैयारी करो नी भाई। हाँ, अरे टीना, तू कई खाई न कई पी, थां भाभी ने बताई दे बेटा। अरे भाभी सा, गर्मी घणी पड़े है, आप तो मारे वास्ते बढ़िया ऑरेंज जूस बना दीजो। और हाँ, विन में वे छोटा-छोटा बरफ रा डला ही डालजो, मने बरफ वालो नी, ऑरेंज जूस ज्यादा पसंद है। अब देखो है के 1 महीनो मारी छोरी ने चोखी-चोखी खिलाऊं, ने मारी छोरी ने पाछी हेटी करूं मैं तो। मम्मी, पनीर है कई घर में? अरे बेटा, पनीर तो फ्रिज में घणो ही पड़ियो है, पर पहले तू हाल मांय, हाल उठ। अरे गर्मी घणी पड़े अठे तो देख, गर्मी में पसीना में झूला झूल रेवे है। अरे मैं तो होच्यो तो कि मारी छोरी आई, मारी छोरी ने देख ने मारे तो नी 4 किलो खून बदी, पर करूँ कई, मैं तो मारी छोरी ने देख ने मारे तो होश ही उड़ गया। हाल बेटा, हाल मांय हाल। हाँ मम्मी, हालो अंदर, हालो कमरा में। मैं तो खुद ही काठी थाक गई हूँ। अरे बीनणी सा, ओ बीनणी सा, थे कई कर रिया हो थे रसोड़ा में? बस मम्मी जी, कई नी, सुबह-सुबह रो काम कर री हूँ। दिन कण निकल जावे, ठा ही नी पड़े मम्मी जी। बस काम कर ने अबे चा बनावणे जा री हूँ। अरे बीनणी सा, मारे और थाणे वास्ते तो बढ़िया नी, चा बना दो कड़का कड़क। ने मैं यूं केवूं के मारी टीना है जको चा पीवे कोनी है, इन वास्ते मैं लाई हूँ शरबत। थे बढ़िया मारी टीना रे वास्ते के मस्त शरबत बना दो। अरे वाह मम्मी जी, शरबत ले ने आई क्या आप? अरे हाँ हाँ, पाड़े वाली राजा दुकान माथूं ले ने आई हूँ शरबत, आंबा जूस है वो तो। अरे हाँ मम्मी जी, शरबत तो मैं अबार बना देवूं, पहली आप मने ओ बताओ कि आज खाणा में कई बनाणो है? अरे बीनणी सा, मैं यूं कह री हूँ कि शाम में खाणा रे में है के वो मारी छोरी ने नी, टीना ने वड़ा पाव घणो पसंद है, इन वास्ते है के मैं तो कहूँ वड़ा पाव बना दीजो, बढ़िया तीखा वाला बनाईजो, आ फीका पच खावे कोनी है, ठीक है नी? ने हाथे तीनूं चटनी बना दीजो, एक तो वा हरी, कई के पोदीना री ने हरा धनिया री मिक्स करन बनावे नी हरी चटनी, वा बनाईजो, हाथे टमाटर ने इमली ने मिलान चटनी बनाईजो, और हाथे-हाथे एक सफेद चटनी बनाईजो, काणी खोपरा री चटनी बनाईजो, ठीक है नी? और मीठा रे मांय कई बनाणो है, मूंग दाल रो हीरो बनाईजो, ने हाथे रे हाथे भुजिया तल दीजो बढ़िया कांदा वाला, ठीक है? पर मम्मी जी, मैं यूं कह री हूँ कि मूंग दाल रे हलवा में तो घणो टाइम लागे। अरे, टाइम लागे तो कई वेगो, हाँ? अरे, मैं तो केवूं कि घर रे में है के, हैंग जणा काम करने शाम रा मोड़ा तक आवे है, हैं? अने हाल तो घड़ी रे में टाइम तो रियो है, मुदी 3 बजिया है, शाम रा 9 बजे तक खाणो बनावे तो हाल लीला, ठीक है नी? पूरा 5-6 घंटा पड़िया, आराम हूं बना दो हलवो मस्त। ठीक है मम्मी जी। और हाँ, सुनो बीनणी सा, मैं एक हीज बार केवूंला, मैं हैंग दिन थाने बार-बार नी केवण वाली हूँ, ठीक है नी? मारी टीना है जको अमे आई है, जको पूरा 1 महीना रुकेला, ठीक है नी? मैं बार-बार बोलणा री मारे नी, वा कोनी है हिम्मत। इन वास्ते मारी छोरी ने के चोखो-चोखो बनाईजो, चोखो-चोखो खवाड़जो। मारी छोरी इतनी ज्यादा थाक अन पतली पट वी है नी कि मैं थाने कई बताऊं। इन वास्ते 1 महीनो अठे राखूं अन विने 5 किलो वजन बढ़ान पछे पाछी हावरे मेलूं। जको चोखो-चोखो खाणो बनाईजो। अरे कई बात कर रहे हो मम्मी जी आप। अरे टीना दीदी वैसे भी तो इतना तो मोटा वेग्या, विना रा आँख्यां नीचे गालड़ा देखिए कितना मोटा-मोटा वेग्या है, और आप विना ने और मोटा करना री बात कर रहे हो। अरे मम्मी जी, टीना दीदी है क्या, मने तो कोई भी एंगल हूं पतला नजर नी आवे है। आपने लागे है पतला, बाकी कित्ता हेटा वेई गया है टीना दीदी। अरे बींदणी सा, थाणी ए मोटी मोटी आंख्यां है के बटन है, हाँ? ने म्हारी टीना कित्ती पतली पड़ गई है, थाने दिखे कोनी कांई, हाँ? वीना कपड़ा कित्ता ढीला ढट पड़िया, हाँ? अरे बेटा, मैं तो थाने यूं केवूं हूँ कि थे ब्याव करना है, जणे देख्या कोनी थे कित्ता पतला ता, हाँ? ने हमे देखो ओ शरीर मावे ही कोनी, ना तो ऊबो रेवीजे, ना हेटो बेठीजे थाणो, हाँ? कित्ता मोटा वेग्यो, हाँ? ने एक मारी छोरी ने, लाडकी ने देखो, हाँ, अरे हाथी जेड़ो शरीर तो, जेको हाव नी कीड़ी वे जेड़ो शरीर रेगो, हाव पतली पट पड़ गई है, कित्ती काली वेगी, कित्ती कमजोर रेगी है मारी छोरी। अच्छा मम्मी जी, आपने यूं लाग रियो है कि मैं मोटी वेगी हूँ, किण एंगल हूँ मोटी वी? देखो आ कुर्ती, अरे कित्ती ढीली वे री है, मैं तो पतली ज हूँ भाई, मैं तो कोई मोटी नी हूँ। अरे हाँ तो, अरे शुरुआत में थे आया था जण कित्ता पतला था, ठा कोनी कांई, हाँ? न हमे कित्ता मोटा वेग्या हो खा खा ने, हाँ। अरे मैं तो कहूँ थाणो पूरो शरीर रो वजन है के वो मने लागी रियो है कम से कम 10 किलो वजन बढ़ ग्यो है। अरे वा पड़ोस वाली विमला आंटी नी थी, वा भी कह री थी के क्यों नी थारी बींदणी तो इतनी मोटी वेगी है, हाँ। तो मने भी लागे के भाई थे तो घणा मोटा वेग्यो, हाँ। ने एक म्हारी टीना ने देखो, अरे पतली पट रेगी है, फूंक ते ही उड़े म्हारी छोरी तो, हाँ। अरे म्हारी छोरी तो हाँ फूटोड़ी किस्मत है, मैं कांई करूँ इनी किस्मत है। ससुराल वाला एड़ा मिलिया है, खिलावे न कोई पिलावे, हाँ। मैं तो थाने ठूस ठूस ने खवाड़ूं, हाँ। इण वास्ते मैं यूं कहूँ हूँ कि अबे तो है के मारी टीना है के पूरो एक महीनो अठे रेवेला, जको एक महीनो है के थे वीनी इतनी सेवा चाकरी करजो, इतनी सेवा चाकरी करजो, ने इतो चोखो चोखो खवाड़जो, रोज बढ़िया घी रो है के मटर तो दे देन चूरमो खवाड़जो, अन हलवो खवाड़जो, अन कदी की खवाड़जो। ने मैं तो कहूँ है के आते कस कस ने गूंद रा लाडू कर देवां, जको थोड़ी ताकत आई मारी छोरी, अरे थाक ने हाव कमजोर रेगी नी, इण वास्ते वीने हेटी करनी है, जको चोखा लाडू कर देवां। ठीक है मम्मी जी, पहली तो मैं मारे वास्ते चाय बनाऊं। हाँ हाँ, चा बना दो, पहली मारे टीना रे वास्ते चोखो ठंडो शरबत बना दीजो। हाँ ठीक है मम्मी जी। वैसे मने तो कोई बतायो ही कोनी कि मैं हेटी वेगी हूँ, हाँ। और मम्मी जी कह रिया है कि मैं मोटी वेगी, कि सच में मैं मोटी वेगी? मन तो आज लाग रियो तो मैं पतली होगी, आ कुर्ती मारे कितनी टाइट वेती जको इतनी ढीली वे री है। और मम्मी जी के मैं मोटी वेगी। पतो नी कांई है। अरे वाह, मारी टीना हूतोड़ी कितनी फूटरी लागे, हाँ। बाकी कोनी हूवण दूं, थोड़ी देर आराम करण दूं, हाँ। अरे इने ससुराल वाला कित्ता परेशान करे, बिचारी ढंग ऊं सोय नी सके, हाँ। मारी राजकुमारी सूतोड़ी कित्ती फूटरी लागे, हाँ। बाकी कोनी थोड़ी देर और सोवण दूं मारी छोरी ने। अरे कई है मम्मी यार, सोवण दो नी। अरे उठ जा बेटा, 8 बज गया है, हाँ। खैर कोई बात नी, सो जा, आराम हूँ उठ जा। टाइम कांई होई गयो घड़ी में, 8:30 होई गया है। मम्मी मन जगाई भी कोनी है। अरे वाह टीना, उठ गई बेटा तू। अरे मम्मी, मारे वास्ते मस्त कॉफी लेन आओ नी। और मम्मी, घड़ी रे में टाइम तो देखो, 8:30 बज गया, आप मने उठाया भी नी। अरे म्हारी टीना बेटी, मैं थने दो तीन बार आवाज लगान गी ती, पर तू है कि खर्राटा खींच री ती, आराम ऊं नींद ले री ती। जणे मैं कियो कोई बात नी, तू गहरी नींद में है तो सोवण दूं थोड़ी देर और, इण वास्ते नी उठाई बेटा। अरे मम्मी, नींद रो तो आप पूछो ही मती। इतनी अच्छी नींद आई नी कि मैं आपने कई बताऊं, एड़ो लागे है कि मैं तो बहुत सालों साल बाद में आज ही ज सूती थी। और हाँ मम्मी, मन तो रात रा खाणो भी बहुत ही ज्यादा स्वादिष्ट लागो तो, मस्त बनायो तो रात रा खाणो। अरे टीना, थार भोजाई पूछ री ती कि टीना बाईसा ने खाणो केड़ो लागो है। कांई, रात रा खाणो भाभी जी बनायो तो? जणे ईज मैं केवूं वड़ा पाव रे मांय नमक कित्तो तेज तो, हाँ। अरे मारे तो गळा हूँ नीचे ही नी उतर रियो तो। और मम्मी वो हीरो, अरे दाल रो हीरो तो आधो काचो तो, मारे तो पूरी रात रा है के पेट ही घणो दुखियो। कई, हीरो काचो तो? हाँ? और ये थारी भोजाई तो खाणो चोखो बनावे, हाँ। खाणा तो विने कदी कोई कमी री कोनी है। पर कई ठा, हाँ, काल रात रा मने ई एड़ो ज लागतो, मूंडा रे में है के हीरो चिप रियो तो। काचो राख दियो काले हीरो। मम्मी, आज आप भाभी जी ने बोल दीजो कि कोई भी काम करो नी तो मन लगान रुचि हूँ काम करनो, नी वेवे नी तो रख देणो। यूं आधा काचा पाका मने नी खवाड़ना। अरे टीना बेटा, तू हेटी बैठ, मैं थारे वास्ते मस्त गर्मा गर्म कॉफी बनान लाऊं, ठीक है? अरे मम्मी, कॉफी तो भाभी जी बना देई, आप बैठो नी, आप क्यूं जा रिया हो रसोई में? अरे बेटा, पर बींदणी सा ने के ने तो आऊं थारे वास्ते कॉफी बनावे, ठीक है? अरे बींदणी सा, ओ बींदणी सा। ले टीना बेटा, थारी गर्मा गर्म कॉफी। अरे हाँ, हाँ मम्मी, लेन आओ। मम्मी, आपने पता है, मन तो बैठी बैठी पाछी नींद आवण लाग गई थी। अरे टीना, तो कई वेगो, हाँ? अरे कॉफी पीन पाछी हू जा, पछे आराम ऊं उठजे सांम रा। अरे मम्मी जी, कांई होई गयो? आप अकेला कीकर बैठा हो? अरे बींदणी सा, वा टीना है के ब्यूटी पार्लर गई है, पड़ोस वाला आंटी जी रे हाते। अरे थाने तो ठा ईज है नी टीना कित्ती काली पड़ गई है, इण वास्ते ब्यूटी पार्लर गई है। अरे मम्मी जी, आपने मने भी तो बताणो तो। अरे ब्यूटी पार्लर तो मने भी जाणो तो, मारे भी देखो नी वैक्स करवाणो तो, आईब्रो भी देखो कितना ज्यादा बढ़ गया है, मने आईब्रो भी कराना ता, और नी मारा बाल भी दो मूंडा रा वेई गया है मम्मी जी, तो मने हेयर कटिंग भी करवाणी ती। मन केवता तो मैं ही जाव परी ती टीना दीदी रे हाते। अरे बींदणी सा, अबे थाने पार्लर जावणा री कई जरूरत है, हाँ? अरे थे तो बिल्कुल गोरा चिट्टा दिख रिया हो, हाँ। अरे भाई टीना है के ससुराल जाई इण वास्ते वा ब्यूटी पार्लर जा री है ताकि इतनी गोरी वे जाई, हाँ। अबे थाने जावणा री कटे जरूरत है, हाँ? मैं तो कहूँ थे ब्यूटी पार्लर जावो परा जणे घर रो काम कुण करी, मैं करूँ कई, हाँ? टीना है के आवे ने जावे पछे जाइजो। थाणो काम बीजो निवेड़ ने पछे ब्यूटी पार्लर जाइजो, अबार जावणा री कोई जरूरत नी है थाने। वो मम्मी जी, मने एक बात बोलणी थी। मैं यूं के री हूँ कि है नी, मैं थोड़ा दिन वास्ते मारे पीर जा ने आऊँ कई? जल्दी पाछी आ जाऊँ मम्मी जी। मम्मी जी, वो मारी मम्मी रो फोन आयो तो, मम्मी यूं के री थी कि बेटा, छुट्टियां है तो थोड़ा दिन वास्ते घरे आ जा। अरे बीनणी सा, मने ओ समझ में नी आ रियो है कि थाणो दिमाग है जको खराब हो गयो है कई, हाँ? अरे टीना है के काले तो आई है ने थे आज पीर जावणा रो नाम ले रिया हो। मैं तो कहूँ टीना अटे नी आई थी, वीनूं पहले भी थे ओइज केवता था थाने पीर जाणो, वा अटे आई है तो भी थे ओइज के रिया हो कि थाने पीर जाणो है। हाँ, अरे मैं तो कहूँ हूँ कि थाने कितनी बार हमजाऊँ कि बार-बार मारे मुंडो लेक्चर उनना थाने शोभा देवे है कई, हाँ? अरे मैं कहूँ मारे छोरी अटे एक महीनो रेवेला, एक महीनो रेवेला जद तक कटी जावणा रो नाम नी लेवणो। थे पीर जाओ जणा अटे कुण काम करी, हाँ? मारे छोरी अटे काम करण वास्ते आई है कई, हाँ? अरे भाई, मैं तो कहूँ हूँ कि अटे टीना एक महीनो रह री है, आखर में वा पाछी जावे परी, पछे जाइजो परा 2 दिन वास्ते थाणे पीर, जा ने पछे पाछा आ जाइजो, हाँ। अरे भाई, फालतू ही कोई मेहमान घरे आवे जणे यूं मुंडा उचा ने के पीर जावां, पीर जावां, कोई चोखो लागे कई, हाँ? यूं नी के मारे नणंद आई है कि चोखो खिलाऊं, चोखो पिलाऊं, हाँ? कित्ती कमजोर वे गई है मारी छोरी, हाँ। थे तो अटे घर में रह-रह ने केड़ा ढोल वे जेड़ा रिया हो ने मारी छोरी हाव थाक ने पतली पापड़ वे जेड़ी री है। इने चोखो-चोखो खवाड़णो, बस। मैं तो मारे कटे नी जावणो। और हाँ, अबे ऊबा-ऊबा मुंडो देखो कई, हाँ? मारी छोरी आवण वाली है पार्लर हूं, फटाफट नींबू पाणी बणाई दो इण वास्ते। ठीक है मम्मी जी। बार-बार पीहर, पीहर, पीहर करती रहे, हाँ। अरे यूं नी के नणंद आई है के थोड़ी, अरे इन्हें क्यूं नणंद री परवाह रही, हाँ? अरे मारी छोरी री टेंशन तो मने रही, मारी बेटी है, मैं जाई हूँ इने, हाँ। इन्हां ने कटे भोजायां ने टेंशन है, इन्हां ने तो ऊंचा मुंडा कर ने हालो भाई पीर, कई जाई पीर करण? हे भगवान, गर्मी बहुत ज्यादा है। वैसे भाभी जी कियो तो नी के वे आइसक्रीम जमाई है, मस्त आइसक्रीम खा लूं ठंडी-ठंडी। मने तो आइसक्रीम वैसे भी बहुत ज्यादा पसंद है। कटे आइसक्रीम? आइसक्रीम कटे? भाभी जी तो कियो तो आइसक्रीम जमाई, और आइसक्रीम तो है ही नी अंदर। अरे भाभी सा, ओ भाभी सा, कटे हो? अटे आओ फटाफट। हाँ टीना दीदी, बोलो नी, कई वियो? भाभी सा, आप आइसक्रीम बणाई थी नी, वा कटे? फ्रिज तो पूरो खाली खनाट पड़ियो है, आइसक्रीम कटे गई? अरे टीना दीदी, आइसक्रीम तो मैं नी बणाई हूँ, क्योंकि रात रा दूध खतम वे गयो तो, लेकिन आज मैं दूध एक्स्ट्रा लूंला, आज रात रा बणा दूंला मैं आपरे वास्ते आइसक्रीम। अरे भाभी सा, अरे घर रे मांय ही दूध खतम होयो तो नी, कोई गांव या मार्केट रे मांय तो दूध खतम नी होयो तो नी, हाँ? मार्केट हूं जा ने दूध ला ने भी तो आइसक्रीम जमा सकता था नी, हाँ? आपने पतो है नी कि आपरी नणंद घर में आयोड़ी है और आपरी नणंद री सबां हूं फेवरेट चीज है आइसक्रीम, और गर्मी रे मांय मने हेंगूं ज्यादा चाहिजे आइसक्रीम, तो आपने आइसक्रीम बणावणी चाहिजती नी, हाँ? आ कोई बात वे कई कि दूध खतम वे गयो तो आइसक्रीम नी बणाई, हाँ? आपरे बणावणा रो मन हीज नी है, मने यूं लागी रियो है। अरे टीना दीदी, प्लीज यार, थोड़ा होळे बोलो नी, प्लीज। अबार मम्मी जी सुण लेई तो मने बहुत हाका करेला। मैं आज शाम रा पक्को बणा दूंला। मारी कोई यूं नी थो कि मने आपरे वास्ते आइसक्रीम नी बणाणी थी। अरे मैं बणावण वाळी थी, लेकिन दूध रात रा खतम वे गयो तो, कोई लेवण वाळो भी, जावण वाळो भी नी थो। इण वास्ते टीना दीदी, प्लीज, आज शाम रा बणा देवूं, थोड़ा धीरे बोलो नी, प्लीज। नहीं भाभी सा, मने एड़ो लागी रियो है नी कि मारो अटे आवणो है के आपने पसंद ही कोनी है। क्यों, मने ठा कोनी कि काले थे कई करियो, हाँ? अरे काले मैं कमरा में आराम हूं सो री थी, तो आप जा ने आराम हूं कूलर बंद कर दियो। हाँ, आपने कोई कियो था के कूलर बंद करो? हाँ, बोलो, बोलो, कोई कियो था के कूलर बंद करो? अरे नहीं, नहीं टीना दीदी, एड़ी कोई बात नी है। अरे मैं कमरा में आई थी नी, जद आपरो रूम बहुत ज्यादा ठंडो होयोड़ो तो, तो मैं कियो आपने सर्दी लागती रहेला या आपने जुकाम लाग जावेला, इण वास्ते मैं कूलर बंद करियो तो। अरे ओ नौटंकी भाभी, ठंड आपने लागती रेवेला, मने नी, ठीक है नी? मने मारे ससुराल में एसी में सोवणा री आदत है, लेकिन फिर भी थाणे अटे आ ने मैं है नी कूलर रे नीचे सो री हूँ, समझ में आई गयो नी? और हाँ भाभी, ए बाहना बणावणा री है के जरूरत थाने बिल्कुल भी नी है। अरे मने सब समझ में आई गयो है कि थाणी आ थिंकिंग है नी, कचरो भरीज गयो है, कचरियो। अरे मारी मम्मी है जिको बहुत ज्यादा थाणी तारीफ करती रेवे, लेकिन थाणी हरकतां तो देखो, केड़ी हरकतां है यार। अरे नहीं, नहीं टीना दीदी, एड़ी कोई बात नी है। अरे मने आपऊं कई तकलीफ वेला, हाँ? और मैं क्यों नी चाहूँ कि आप मारे घरे नी आओ, हाँ? आप बिल्कुल गलत सोच रहे हो टीना बाई सा, एड़ी सोच नी राखणी है आपने। मैं तो बहुत राजी हूँ कि आप मारे घरे आया। अरे आजकल तो नणदां री कोई वैल्यू ही नी है, नी? अरे मने ध्यान है कि आप मने पसंद नी करो हो, तो मैं जाऊँ परी, अटे आगे हूं नी आऊँ आपरे घरे, ठीक है नी? अरे मम्मी, ओ मम्मी, मम्मी! टीना दीदी, प्लीज यार, गुस्सो मत करो, प्लीज थोड़ा होळे बोलो, अबार मम्मी जी मने हाका करी, प्लीज। अरे टीना, क्यों चिल्ला री है? कई होयो बेटा? अरे मम्मी, आपने मने अठे बुलावणा री कई जरूरत थी, जद आप लोगों ने मारे साथे ओई सब करणो तो? अरे टीना बेटा, पर होयो कई है थारे, हाँ? अरे शांत हो जा, क्यों हाका कर री है तू? अरे मम्मी, मने कई शांत वांत नी रहणो है, ठीक है नी? मने पहली ओ बताओ, थे मने अठे बुलाई क्यों? अरे टीना बेटा, पर होयो कई है थारे, हाँ? अरे थारी तबीयत तो ठीक है नी? अरे मम्मी, तबीयत ने मारो गोली। अरे मने एड़ो लागी रयो नी कि मने अबे पीहर नी आणो चाहिजे। अरे टीना, अबे तू यो हाका ईज करे कि थारे वियो कई है, हाँ? कई वियो मने बता तो खरी तू। मम्मी, आपने पतो है नी कि मारे रोज आइसक्रीम खावणा री आदत पड़ी हुई है। आइसक्रीम बिना तो मारो मन ही नी लागे। अरे टीना बेटा, पर तू रो क्यों रही है, हाँ? अरे फ्रिज में आइसक्रीम पड़ी है, खा ले तू। अरे फ्रिज में कठे आइसक्रीम है, दिख रही है कठी आइसक्रीम, हाँ? पूरो खाली खन्नाट पड़ियो हो फ्रिज। अरे मम्मी, भाभी जी है जको मारे वास्ते आइसक्रीम बनाई ज कोनी है। अरे मैं तो कहूँ मारो अठे आवणो इन भाभी ने बिल्कुल पसंद ही नी है। भाभी चावे ही कोनी कि मैं इन घर में आऊं, तो पछे आप मने जबरदस्ती क्यों बुलाओ मम्मी? मने नी बुलावणो वे अठे। मैं काले सो रही थी नी मम्मी, जणे भी आपने पता है भाभी सा ने कूलर बंद कर दियो तो, और ऊपर जुबान और अलग लड़ावे है। अरे मम्मी, मने पतो है कि मारो अठे आवणो किने भी पसंद नी है, हैं? पर लेकिन अठे नी कोई भी ना तो कोई काम ढंगू करे, ना मारू कोई बात करे ढंगू, हाँ, और सब कुछ काम नी जाणबूझ ने एड़ा एड़ा करे जो कि मने हर्ट वे। अरे मम्मी, मैं जाऊं परी अठू, मने नी रहणो है। अरे टीना बेटा, तू रोणो बंद कर बेटा, थारे कई होई गयो, हाँ? अरे आइसक्रीम री तो बात है बेटा, मैं थारी भौजाई ने हमजाऊं, हाँ? तू फालतू में यूं नी रोणो नी बेटा, यूं छिजापो नी करनो, ठीक है नी? हाँ? हे भगवान, दीदी तो यूं ही बात रो बतंगड़ कर दियो। हे भगवान, मैं जानबूझन कुछ भी एड़ो नी करियो। एक तो काले दूध वेतो तो मैं आइसक्रीम भी बना देती तो पंगो ही नी रहतो। हे भगवान, बचा लो मने प्लीज। अरे बींदणी सा, ओ कई नाटक कर रिया हो? क्यों मार छोरी ने रोवाणे रिया हो थे? मम्मी जी, मम्मी जी वो यूं है नी, मम्मी जी, मैं यूं कह रही थी। अरे, कई मम्मी जी, मम्मी जी, मम्मी जी लगान राख्या हो। ते मने हेंग ठा है बींदणी सा के थाने के मार टीना के पसंद कोनी है, हाँ। मारे टीना अठे आवे के जको थाने आंख्या रे माय खटके है, लेकिन याद राखजो इनी माँ जिंदा है, मतलब कि इनी माँ जिंदा है नी, जब तक मार छोरी ने कोई इन घर में आवणो रोक नी सके। समझ में आई गयो नी? हाँ। पर मम्मी जी, एड़ी कोई बात ही नी है। अरे बींदणी सा, मैं सब समझूं हूँ, एड़ी ज बात है, ठीक है नी? अरे थाने के हमारी छोरी अठे आई के जको थाने एक आंख ही नी इवे री है, समझ में आई गयो? हाँ। वा आई जदू एक ही बात रट लगायोड़ो बैठा हो, मैं पीर जाऊं, मैं पीर जाऊं। अरे पछे पीर जान वठे का अचार गालो कई, मने समझ में नी आ रियो है। ते मारी बेटी, मैं तो केवूं अठे क्यों नी आई? मारी बेटी रो पीर है, अठे आई, विनी माँ जिंदा बैठी है, थे अठे कोई रोकण वाला नी हो, समझ में आई गयो नी थाने? मम्मी जी, मैं कुछ कहणो तो नी चाहूँ, लेकिन प्लीज अब बस करो आप। अरे बहुत होई गयो है। पहली भी आप री लाडकी बेटी टीना है, जको मने इतो कुछ बिना मतलब सुणान गया है नी कि कोई मतलब ही नी है, ठीक है? और एड़ी कोई भी बात नी है। एक हलवाई रिया करे नी तो हलवाई रा हाथूं भी कदी नी खाणा रे माय नमक कम ज्यादा पड़ जाया करे, लेकिन विने वठे यूं बतंगड़ नी रिया करे। अरे मैं हलवो सही ज बनायो हूँ, अबे टीना दीदी ने काचो लागे तो विनो मैं कई कर सकूँ हूँ। और रही बात आइसक्रीम री नी, तो मम्मी जी रात रा बहुत ज्यादा बारिश आ री, ठीक है नी, तो मैं बारे जान लेन आवण वाली थी दूध, लेकिन इतनी ज्यादा गड़ा पड़ रिया था जिनू मैं बारे नी गई। अरे मने ठा रेतो नी कि घर में इतो बतंगड़ वे जाला, तो मैं रात रा बारिश रे माय गड़ा पड़तोड़ा भी मैं बारे जान दूध लेन आवती, ठीक है नी। और मम्मी जी एक बात बोलूं मैं आपने, ओ आप बिल्कुल सही नी कर रिया हो, ठीक है नी। अरे मैं मानूं हूँ कि बेटी रो मोह रिया करे, लेकिन इतो भी मोह कई काम रो, हाँ, कि आप टीना दीदी री हर बात रे माथे आप पर्दो डालता रहो, पर्दो डालता रहो। मैं तो केवूं टीना दीदी एकला चोखा है, अने विनारा ससुराल वाला हेंग बुरा है। नी मम्मी जी, यूं नी रिया करे, समझ में आई गयो नी? कठी न कठी खोट आपणी बेटी रे माय भी है, समझ में आयो आपने? अरे मम्मी जी, मैं तो यूं केवूं हूँ कि जाणबूझ न कुण गलती करे है, लेकिन आपने एड़ो लागे है कि सिर्फ और सिर्फ आपरी बेटी है, विनो ख्याल आप हीज राखो। म्हाँ भोजायां तो कीं काम री कोनी, म्हाँ तो खाली विना ऊं नफरत करां। अरे म्हाँ नफरत करां तो क्यों करां? वे कई बिगाड़ियो म्हाणो जको म्हाँ विना ऊं नफरत करां। सच बताऊं नी मम्मी, एक बात बोलूं मैं आपने, बुरो मती मानजो, लेकिन आपरो व्यवहार आपरी बेटी रे हाथे इण तरीका रो इतो सपोर्ट वालो व्यवहार रियो नी, तो एक दिन एड़ो आवेला नी कि आपरे जाया रे बाद में भी आपरी बेटी इण घर में पग नी रख पावेला। बताऊं क्यों? क्योंकि एक नणंद और भोजाई रो जो रिश्तो रिया करे, वो स्नेह और प्यार रो रिया करे। लेकिन आप जीते जागते इण प्यार रा रिश्ता ने तोड़ा रिया हो, आप दरार डाले रिया हो मम्मी जी। आप उल्टो टीना बाईसा ने समझाओ, वे जो गलत कर रिया विने आप रोको, विना ने समझाओ, लेकिन आप विना ने बढ़ावो दे रिया हो, गलत है मम्मी जी। अरे बीनणी सा, ए है के थाणा मगरमच्छ वाला आंसू और ए मोटी मोटी ज्ञान री बातां करणो है के, कीं कोनी रेवण वालो है। अरे मैं तो केवूं म्हारी टीना है जको अटे मेहमान रूपी आई है और मेहमान री कदर ने सेवा थाने करणी पड़ेला। अरे मम्मी जी, टीना दीदी इण घर रा मेहमान नी है, इण घर रा सदस्य है, सदस्य। अरे मेहमान रेवे नी, वो भी 2-3 दिन रे बाद में आपरे घरे जाया करे। लेकिन टीना दीदी तो पूरा 1-1, 2-2 महीना अटे रेया करे। हाँ, अरे एक बार तो मैं खुद है के म्हारे पीर जावण वास्ते त्याग दियो। किण वास्ते? के म्हारे नणंद बाईसा आयोड़ा है, वरना मने कई शौक नी है कि मैं भी म्हारे पीर जाऊं, मने म्हारे माँ बाप री याद नी आवे कई? लेकिन मैं टीना बाईसा वास्ते मैं म्हारे पीर नी गई। हाँ, और विण बाद में भी आपने लागे कि मैं हीज गलत हूँ। हाँ, आपने म्हारे अंदर की कमियां सब नजर आ रही है, लेकिन मैं जको काम कर रही हूँ वो आपने नी दिखाई दे रियो है। हाँ मम्मी जी, अरे मम्मी जी, मैं सच कह रही हूँ कि अगर आपरो एड़ो ज व्यवहार रियो नी और नणंद बाईसा रो एड़ो ज व्यवहार रियो नी, तो एक दिन इण घर में फूट जरूर डालीजेला। देखजो, टीना दीदी है विना रे में और म्हारे में कदी भी प्यार नी पनपेला मम्मी जी। आ मैं हकीकत केवूं हूँ, भले आप स्टाम्प माथे पेपर माथे लिखन देख लीजो, म्हाण दोयां रे बीच में कदी भी एकता नी रेवेला। कारण है कि आप म्हाण दोयां रे बीच में फूट डला रिया हो। और हाँ मम्मी जी, अबे मैं भी आपने बता दूं, इतना दिन तो फिर भी मैं गम खान है नी कि भाई नी जाऊं, म्हारे पीर नी जाऊं, लेकिन अबे तो मैं भी म्हारे पीर जाऊं। अबे रहीजो आप और नणंद बाईसा आराम ऊं, ठीक है नी? अरे बीनणी सा, थे रुको, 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 थाणी कोई गलती नी है बेटा, थे कटी मती जाइजो। हाँ, थे तो बिल्कुल सच बोले रिया हो बेटा, गलती तो म्हारी और म्हारी टीना री है। अरे मैं तो कहूँ टीना तो बच्ची है, लेकिन मैं तो विनी माँ हूँ नी, मन्ने भी म्हारी छोरी री गलतियाँ बिल्कुल दिखाई नी दे री है। मम्मी जी, आप टीना दीदी री हर बात माथे पर्दो डाल दो, हर टाइम मने ज डांटता रहो। अरे बीनणी सा, थे यों रोवो मती, मने घणो दुख रह रियो है, प्लीज थे चुप रह जाओ। मम्मी जी, मैं तो यूं कहूँ कि मैं जको काम कर रही हूँ नी, वो आपने नी दिख रियो है, लेकिन टीना दीदी कुछ भी कहवे नी तो आप छोटी सी बात रो राई रो पहाड़ कर दो, वो तो गलत है नी मम्मी जी। हाँ, म्हारो भी तो जीव है नी। अरे बीनणी सा, मने माफ कर दो, रोवणो बंद करो बेटा। मैं थाने है के थाणे पीर भेजूं, ने टीना री जको गलती है, वे वीने बताऊं, वीने समझाऊं, अन थाणे दोई नणंद भोजाई रे बीचे पाछो राजीपो कराऊं। ताकि थाणे दोई जणा रे है के राजीपो रह जाई के, तो पछे हमेशा थाणे दोयां रे चोखी बणी, ठीक है? हेलो सा, राम राम सा, तो म्हारी आज री आ स्टोरी आप लोगों ने केड़ी लागी है? दोस्तों, म्हारी इण स्टोरी रे माध्यम ऊं मैं एक ही सीख देणी चाहूँ हूँ कि नणंद भोजाई है जको हिल मिलन रहणो है। अगर आप किना ही नणंद हो तो भाभी किनी नणंद है, भोजाई है, सब रिश्ता है जको डोरा अलुजियोड़ा रेवे, जो रिश्ता अलुजियोड़ा रिया करे, लेकिन इण रिश्ता ने निभाणो भी बहुत ज्यादा जरूरी रिया करे। यूं नी है कि आप जको हो वो तो आपरे पीहर जाओ, जणे खूब हंस खुशन रेन आओ, 10-10 दिन, महीना महीना भर रेन आओ, और आपरी नणंद आवे तो आप इत्ता विनारे माथे मुंडा मोटा करो, रिया बळो, वो सब गलत है, नी करनो चाहिजे। देखो, आपरे घरे नणंद आई है, जको नणंद है, विनी भी नणंद आवे तो वा भी तो राखे है नी। तो इण वास्ते हिल मिलन हालणो है, इण तरीकों रिश्ता नी तोड़ना है, क्योंकि रिश्ता ने निभाणो बहुत ज्यादा मुश्किल रिया करे। और मैं तो एक ही बात कहूँ हूँ कि विना माँ बापां रो घर है, आवणो चाहिजे, जावणो चाहिजे, और कोई भी भोजायां नो अधिकार नी है कि नणंदां ऊं खोड़ीलायां करनो। और जे खोड़ीलायां करो तो पछे आपरा भी तो बच्चा है नी, काले विनारे साथे भी वो ही संस्कार मिलेला। इण वास्ते एड़ो कुछ भी नी करनो है, रिश्ता ने आराम ऊं पैरेलल चलाणो है, ना तो नणंद खोड़ीलाई करनी, ना भोजाई खोड़ीलाई करनी है। जिण तरीकों रिश्ता चल रिया है, विने निभाणो है। बार त्योहार भी बहन बेटी ने याद करनो है, पाछी बहन बेटी है तो वे भी भोजायां ने याद करनो है। इण प्रकार अच्छे से रिश्ता ने निभाणो है, ठीक है। वीडियो बढ़िया लागे तो लाइक करजो, शेयर करजो। आपां जल्दी मिलांला अगली स्टोरी में, ठीक है। राम राम सा।